Wachib'il, tzijoj pe k'a na chwe pa taq chike ri k'ak' atoj xkojik ruma ri nimak'axk'ol yab'il che wa 7 lo'laj q'ij. Chupa wa 7 lo'laj q'ij, che ri to'ij 5 k'a che ri to'ij 12 che ri ukaj ik', xew utz kojmalakatik pa ri qatinamit pu pa ri qasiwan tinamit. Re utz kaqa'an lo'oj chwi ri katijik, lo'oj kunub'al, ub'enam pa ri ja re kunanib'al. Chirajawaxik kok'oji' pa qocho. Ri retal utz ka'an b'i elem re lo'oj k'a chupa ri 4 retal q'ij re anim k'a pa ri 4 retal re xulan q'ij. We ka'an b'i elem, lik chirajawaxik xa jun ke'ek chwa ri alk'o'al. Jinta ak'alab' kek'am b'i, kak'am b'i ch'uqub'al uwachi'aj pu juna chik sach re ch'uqub'al uwachi'aj jay tza'maj. Lik chirajawaxik ka'an b'i jos'inik pa elem jay echiri' ka'an lo okem chwa qocho. Ma ri atoj elem jikilik pa ri 4 retal xulan q'ij k'a pa ri 4 retal re saqirib'al che ri jun chik q'ij. Pacha' utz kaqasach uwach ri yab'il aq'tew ojob', chi'anoq chi utzil jos'inik, chatkanaj pa awocho. Jun utzil upixab' ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil jay wa tayb'al ch'ich'.